How to get upgrade experiment point and reverse point in Chinese, English, water and many more. How to get upgrade experiment point and reverse point in Chinese, English, water and many more. How to get upgrade experiment point and reverse point in Chinese, English, water and many more. How to get upgrade experiment point and reverse point in Chinese, English, water and many more.